Nowajiro, nopahitira Adolfo Gutiérrez Marín. Avisake mava osarintsi, okamake nojina. Meeka apaniro nosaiki. Timatsi yora nocharine, nosaro, irotake nokarati, notomi, ari okantari. Meeka nonkenkitsatakayetiro okantakota otimantakari oka nampitsi, Chorinkaveni. Opahita Chorinkaveni, te kaari Chorinkaveni. Ipokaki virakocha, iwashiapakero meeka, iwakero letra G. Okantantanakari meeka Chorinkaveni. Aka, naaka, notimake Sotsiki peerani, misión adventista, nantaritake Bermúdez. Nopiaja osarentsiki 60, 57 ninta nopokapaja, en el año 60 nopoka. Noijatajiri koki ani isaikaweitani. Ano kanta nosaikapaje. Irosatiro osarentsiki 63. El 60, 61 ke otimake meeka oka la mensura de kipatsi. Otimake oka imonkaratiro, yora abe ingeniero, pero oka meeka otimantakari kapichai kipatsi. Irotake, ora abe noñakiri nare okaratsi nañantari. Meeka otimantanakari la comunidad, opajitanakari comunidad, ani saikaweitani koki. Pero te ininti ora ijibate. Naro ipajiriake, ora intanakarori jefe aka, comunidad. 63, naake su título provisorio. Oka comunidad. Después, osamanitake en el año 75, owakero iperake naro aisotiro su título definitivo. Irotake meeka otimantakari kapichai aka nosaikajeite comunidad. Naro intanakaro jefe aka en esta comunidad. 18 años nodirijetakero la comunidad. Owakero poki kemisantanti, todavía timatsi ipajita Erorenti, Kawaki, Kasanto, Wainkoshi, Wirekatatsiro. Casi no tanto aka, aka Pareniki te añasanoteri wayeri. Anta ora Gran Pajonal, ari isaiki wayeri, osheki. Y apa, niri narori, isaiki anta, altura de Unini. Tsioro paita ora Sinasini, Sinasini, Tirotishini, okwakitapai ora Chiavinteni. Airitaki timiri apani, iriri pe iriori. Pero ipokaki meeka nokanti otapikika, ora Unini, isaikimotakiri patrón. Entonces, ikantiri, panake kwasawiri, panake escopeta, panake tocuyo, panake olla, pijate, haga negocio, trueque. Y eso es lo que ha pasado. Pokantakari meeka yori ina. Timatsi pajita sari kentori aka. Ijatake inta yori inaki. Ya apaniro ina. Hago macho cuarto apake apite melliza nati. Tsiparo. María paita mi tía, iro ina paita Virginia. Entonces, irotake nake yamaki, todo, ipoña kirinka, owayiri, aka. Yaitayetiri ora ijina, yaitayetiri itomi pempianai. Janika ipi iwato. Iraki papa. Yora kinega avisaintsi peranaka. Osheki owayeri. Tsarowayetaki yoka ponsi, shiyayetaka jaokarika. Tio takame pawachori, awetarori ina. Ipoña iriri owinteni. Ipaita shariwa. Yakeri ina. Ipoka kemeka owayeri aka. Ipokajeitake. Aka meka pawachori, irirenti, poña iraniri. Irimeka yoka kirero. Pashini, ipaita apairi, isaikiri orera. Ipoñaka, ikanti tsame ajatapainte antamiki. Yanakena antamiki. Yamenakapaintana inchashi. Yapainte inchashi. Kityonkari. Ikanti pamiro okero, namiro okakero, ikanti pintiritsaro piworoki. Notiritakaro, ikanti pijate meka, pijate pimontsayari onta owayeri. Nojatake, ipapakena chakopi, pero opanake. Aririka iroijatakemi, pimpoka pishiya aka. Ero pitapiti, orave, aikiro pamenawakaro chakopi ikentetikari. Entonces, nopokaji nari, ikajemakotawakena. Yoijatakena, yoijatakanaro chakopi. Entonces, añawajero orika komenkawajero. Así. Ari, nojatatya tapi. Iro yokakitapake ipokake iriori meka. Kisakoventana. Apaniro nokanta. Iko inkentena. Te inkentena. Ipakinaro orave. Inchashi. Tiritakinaro nako. Nakoki. Ari kantari, iyotantarori, iyowayerite irinti. Meka tekatsi yotajero. Tekatsi yotajero, nome. Más este pochokiro ivenki. Imantanakiari ora, ipochokitanaki. Ari, yampotapayari inkenteri. Yataki noñakeri nari pera. Niriani tapai. Yametaro perani ashaninka. Timatsi ivanko jeraka. Imakotapakerika. Owaja pashiniki ivankojaniki. Yowanaje pashiniki. Yoratake noñakeri. Kon okenta yorave otomitsori ina, irirenti anta. Ivanko pashini anta. Ikoriki jate, ishinkijeite anta, timatsirika, ovetsiki anta, oviare, ashaninka. Ari noñakero rimeka anta. Itamporoti, isonkati, irori ora tsinane, koyape, opiranti, oveshiria. Timatsi iyoyetiro iriori, opajitanta, ora, yoimoshirenkaita. Irorake, nari, nonevetakaro, nirijaniki tapai. Nonevetakaro, nojatake narori orave, nosonkati, notamporoti. Niyotakero. Meka kia nokenkiwaitapake. Ari nokenkishiachiro kapicha ompantsantsipe. Irorake, noñakeri narori kantakota ora, yoimoshirenka ashaninkata. Ishintanokiarika. Tamporotaki, koyape, irori piki. Kimoshirejeitiriro. Iroro noñakeri nari. Orave kamirika. Ataki inkantaki inkitote. Pero timatsi pashini. Yowinkiri. Nijaki. Terika, intakeri. Yorake noñakeri kapichaji. Te ikia noñero jawero kwana. Ikiakerorika kipatsi, ikiakero. Aitake yomisaikakiriri, saikaki yorarika kaminkari tiakotake. Pashini kamakerika. Yake ovashitashintsi, yapinaikakotakiri, yojokakotake. Iriori saiki ivanko, meka yojokanakero ivanko aite, teri kitanakero ivanko aite. Yorikahi pashini ivanko isaika. Yora ke noñakeri kapichaji na. Marori te raven, nontimaventero, nonkoye niyotero. Pero impoiji meka nokowakero. Marori nontimake anta, paita ora de, perani nampitsi, una misión adventista. Anta omenko itakinta neka. Ari nontimakeri nari. Ari osaikiri ora misión adventista. Ari nosaika nontimakeri. Pakenarori nowajiro paita William Sheffler. Iraki kantaintsiri, kwantakiri ina, pimperi su nombre. Ipantakenaro meka Adolfo. Perani, nokanti yora de saikatsiri aka, kirewo ipaita, shiripiarini. Isaiki pashini tonkariki, ipaita Arokama. Iritake noñakeri narori, shiripiaritaitatsi. Anta tonkariki, ari saikiri pashini shiripiari. Katonko Osotsine, ari saikiri pashini shiripiari. Aparosati nomantsiatake. Tekera nonkimotata narori. 8 años, anake ina kwani tamañaiteri. Ankante ara de kari ora iritsori pero ori, pero ari kwashiakiri pawaini kwantiri. Anakena anta. Ka nokoi parintenari. Pero te niyote yavintakenarika. Yonti pakenaro ora pocharo. Sheri. Nirakero a las 3 de la mañana. Nokemakero canciones. Iriori yoka pakenarori sheri, yampatsanake. Kani pampatsa yaviro. Entonces, nampatsa era apite era. Aparoni kwatsi sheripiate, irompa nari te nonkoye sheripiate sola, navintatsa. Nokemakero, niyotanakero askira ampatsantsi, niyotanakero. Oviraka 14 nosarintsite. Nojokitaja aisati, nomantsiataja aisati. Pero allá, Bermúdez. Niyotakeri aparoni shiripiari paita, yaperi yeta shuña. Kwani noñaiteri ta yaavintena. Ipakenaro ayawaska. Pero te nonkante naro shiripiarite. Sino nosanatati el mal, timaintsiri anta noitoki. Ipakenaro. Yojokakena anta nijaki, pitotsiki, kantari pimayereka, yojokanake. Noñakero las visiones. Primero, intapakari, noñawakeri yora boa. Yatsinakanakena, avisanake. Noñakeri maniti. Koi ratsikena, me te ratsikena. Avisanake. Noñawakeri lagarto antari. Yavisanakena aisati iro. Yora tsampiti su rabo, tsampitake. Yamekavetanakena kapichai. Avisanake. Noñakeri osheki yora abe tsori. Yamiro chakopi, ikoi inkentena, me te inkentena. Neko verano pa gloria pa un rollo, rollo de ora bejuco. Puña kahino katsinakapari. Nokanana, nokanana, niyona, tonka. Ari okaratanake, kitaitetanake, nomake anta, impanikiteki. Notinanaka, ipokapake neke yora pakenarori ayawaska. Nokanti, saikatsimpi. Kanti, jee, saikatsimpi. Eres valiente. Piñakeri meka kapo kapan inkaranki. Irointi nishinto. Maaroni, irorake nishinto. Apaganatake meka. Paita pikoiri, ser curandero o ser brujo. Kantakena. Nokanti, te nonkoyero. Aririka nonkoyerome, nonkantakeme, a ver, quiero ser curandero. Pero te, nokanti, bueno, nokenkishiriawakiata. Nojataji nokanta nosaiki aka, ora, en San Pablo. Nojataji. Nokenkishiriaka. Nojataji, ikantakena pimpiyaje. Poña, te nojataje. Te nojataje paje. Irosati ikamaji iriro. Pero nokemakero iyampatya. Iyampatya iro iñaani kipatsika. Impasaiki tsika añaane, tsika añaane. Nokemakero aisati. Noyotakero nampatsa iro nani. Ari inkishokakiri yora mantsiari o ojokitachari. Inkishokakiri kanti, te, te pimantsiyashitya, iyontantakempi. Irotake a veces, tsame, poyeri. Yowawitakeri tekatsi. Iri tekatsi. Nokanti narori nokenkishiriakotiri. Mantsiatatsiri. Timatsi matsi. Yonta te, te imatsite. Imatsiterika irirawinta iriroka. Timatsi kia, matsi peroratsi. Timatsi. Yo creo que cuando ya este iñaane Tasorentsi. Kanti kipatsikika, timatsi matsi. Iro eero akemisanti, iro amaventaki. Amaventakiari ayo, ari antake mantsiari. Iro kenkishitina. Aka nojokitaka chapinki nopokantajari en Iquitos, nowatsitaka. Te onkante nanita, 8 años nosufritaka. Noñatsitakaro 8 osarentsi. Otimake naniro, ijina iriro katsiantsi, notomi. Cuando tsame timatsi ora. Aiyo. Ari, awintake. Nojatake. Owetsikashitake inchashi. Nirake katsinkajari, nokatakaro, poña namaji botellaki. 15 días nontsatero. Ya, ari okantaka, ari okantaka. Pore, yoraki meka nanitantaja. Pero tima, ari tontimiki taite, era que no... Nokashita, te nokashita. Ari yovitsintsi nonkame. Nokemake nokanti, ora, aparoni tsinane yotatsi osataanti, osataanti tres veces, irosati tekatsi. Irosati meka naniti. Meka iroka, nokojotantaka nokarakitira naka. Noyerito iroka. Noñaatsataka pelota, yatikeraka. Osarentsiki 63. Nokarake. Nojatake anonini. Nojuegatapaja aisati, ari nowatsitake. Napiitana. Irosati meeka. Te owetsikajia iikane. Irotake meeka katsitimotanari ari nokojotini aka naniti. Mas ninchakiro. Ninchakiro nanitsi. Amitakotanari. Aka bajo. Anta awinteniki tekatsi nonkantya. Aka oirinkaitetari nokatsiti. Irotari kantari meeka yoka matsiyetatsiri anta noñayetiri. Jaakorika nokemi, nokemakotziri majerika yora matsi inatzi. Eiro pijatashitziri imatsikika. Pero te imatsikina narori. Noñeeri, nokenkitsawaitakai. Ari okantaje. Timatsi este orave jananeki. Ikantiatakeri iyoka irio matsi. Tsame amperito meeka ora pocharo. Sheri. Ipakeri, ipakeri, ikempoyakeri aka jenoki. Omonkaratapaja, okarati osamaniti. Iwairiajiri, ahora, ikantanajari yoka irijaniki, yoka jananeki, sheri piartanaji iriori. Ako macho okanta te niyotakotero, akori okantari ora, ikanteri jaakorika ankanterori añaventero ora sheri, te niyotero. Ari okarati noñakiri narori. Pairani, nirijaniki papani 7 años, okenakana ina aka. Timatsi inkajare jero. Timatsi pashini inkajare jeraka. Timatsi pashini antakerokenta. Pashini este jeranto. Iro pashini anto. Te niyotero irorika orave, timatsirika, timatsiri, ara inkajareki, te niyote. Pero ari antsaro aka, claro, porque dentro de orave, inkajare, timatsi orave, te niyote iririka tsimeri, shewajatirori nija. Noñawetakaro, te niyote irorika orave, antatsiri, ikantiri anta encantadora, ¿no? Te niyote. Anta aisatiro onta. A veces konijati yora tsimeri, patope, pero otimanake konijati caballo. Pero tekya ayoteji paitarika ini. Te niyote. Timatsi oka otenkana. Aka tapiki, ara otimiri. Kimetarori escalera. Ikanti intaitarori ashaninka, ikanti orave iraotsite español. Pero te niyotero kia okanta, una grada, en castellano, ¿no? Grada, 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 y de ahí desaparece. Acá hay una roca. Con kanchari, irani kanchari, atiri, nijana en banta, creo que. Entonces, narori, no duda tanto cuando timatsirika atiri, añatsiri, inkajareki, ari marchar. Timatsi este kenkitsarentsi, ikanti, perani ipoki ashaninka, yamajatakotiri ibitoki, itetaki aparoni gringo, itetakiri pitotsiki, ari me ikanti ari aka pookanakena, yowa, aka ya, iwanitanakeri, ikanti, aririka poyawakena. Yoyakeri, ikanti yoyakeri. Ipiapaja, yamaki tanta. Yamaki tanta, ikanti poya. Akame iseikiri aka ishaninka. Te, iro okari niyote, te niyotero narori. Akorika okanta, pero ari okanti, ikenkitsayeti ashaninka. Onta pashini aisatiro. Meeka pirijayetake. Paita machata avisaintsi, te niyote. Aisati oka meeka, solamente aririka opariapaje inkani, timapaji nija. Osarentsi opirijatana. Te onkempetaje perani. O nokanti narori de repente timatsirika atiri o timatsirika paitarika. Jataji jaokarika ikenaji. Por eso opirijatantari inkajari. Aisati onta pashini. Irotaki orave noñakiri narori nebankaritapainti. Ajá, irotaki nokentsatakaempiri kapichaini, timatsirika pashini pinkantena.